Бур асыв! Эфирын информационнӧй программа «Вести Кудымкар». Студияын Ирина Батуева. Видзӧтӧ, мый лоис тӧдчана эта неделяас. Кудымкарын чулаліс том пӧлӧс понда форум. Участниккез велӧтчисӧ гижны проекттэз и кошшисӧ колана идеяэз. Столяррез и плотниккез вермасисӧ профессиональнӧй кужӧммезын да басӧксьӧтісӧ том гозъяэз понда площадка. Округын зорамӧны школьнӧй лесничествоэз. Кытшӧм пай челядь пыртӧны вӧр-ва дорйӧмын. «Твори, пока молодой» нима форум примитіс Кудымкарын 200-ся унажык визыв чож том мортӧс. Бур моггез зорӧтӧм понда быдгодся площадка вились ӧктіс округись визыв вира чож том пӧлӧсӧс. Витӧт межмуниципальнӧй молодёжнӧй форум торйӧтчис куим тор вылӧ: осьта пространство, социальнӧй проектирование, предпринимательстволӧн лаборатория и медодззаись лӧсьӧтӧм творческӧй площадка. Мы призываем молодёжь не сидеть дома, включаться в жизнь города, общественную. Это и волонтёрство, и экология, это путешествия, это какой-то видеопродакшн. Если человек как бы понял, что это, да, его проект, и он будет его реализовывать, пожалуйста, двери не только краевых там помощников, но и администрация города всегда поможет. Участниккез торйӧтчисӧ форумлӧн площадкаэз сьӧрті, кытӧн сёрнитісӧ образовательнӧй, досуговӧй, творческӧй деятельность темаэз вылӧ. Эксперттэз ас пример вылын висьтасисӧ и мыччалісӧ, кыдз туйӧ кошшыны бур идеяэз да пыртны нійӧ оланӧ. Социальнӧй проектирование сьӧрті лабораторияын презентуйтісӧ социальнӧй и бизнес-проекттэз. Зорӧтны ассиныс творческӧй инициативаэз том отир велӧтчисӧ Коми-Пермяцкӧй драматическӧй театрись актёррезсянь. Форумлӧн участниккезлӧ мыччалісӧ спектакль «Хурьма». Сы пырйӧт сідзжӧ туйис уна велӧтчыны. Не говори ничего мне сейчас, ничего мне сейчас не говори про этот оркестр, иначе не знаю прям, что с тобой сделаю. Наставниккез и спикеррез отсалісӧ том морттэзлӧ кошшыны единомышленниккезӧс, сідз кыдз ӧткӧн том морттэз эшӧ умӧля вермӧны гижны проекттэз. Я пробовала писать проекты только в училище, а так нет, но очень бы хотелось. Мультиформатнӧй площадка вылын этаӧ позис велӧтчыны. Сы пытшкӧ пырисӧ уна темаэз. Спикеррез велӧтісӧ лӧсьӧтны олан бурсьӧтӧм сьӧрті механизммез. Моя тема звучит как «Как создать команду мечты». Я считаю, что команда — это вообще одна из основных, ну, не менее важных, конечно, чем темы других спикеров, но тем не менее, там тот же молодёжный парламент, та же команда организаторов форума — это в любом случае команда. Том пӧлӧс понда межмуниципальнӧй форум сьӧрті итоггез керисӧ гӧгрӧса пызан сайын. А козин туйӧ участниккез понда лӧсьӧтісӧ мото- и электромобиллезлісь выставка. Ирина Батуева, Денис Дульцев. «Вести Кудымкар». Колхоззэз эз вермӧ досповна дзимлявны сюэз. Умӧль погоддя увья уна быдмассэз кольччисӧ ыббез вылын. Округись хозяйствоэз помалісӧ сюэз дзимлялан кад, но эз вермӧ быдсӧн вундыны кӧдзӧмсӧ. Сельхозпредприятиеэзісь уджаліссез норасьӧны учӧт объёммез да качество вылӧ. Кудымкарскӧй районісь колхоззэз заптісӧ 2000-ся унажык тонна турун, 3000 тонна идзас да пода понда витамина туруннэз. СПК «Россия» эшӧ эз сортируйт кӧдзыссэз, но бура ни косьтіс вундӧм сюэсӧ. В целом по району зерновые и зернобобовые культуры обмолочены с площади 6976 гектаров. Неубранными у нас осталось 210 гектаров зерновых. Это яровой пшеницы 84 гектара, 41 гектар ячменя и 76 гектаров овса. Остались неубранными многолетние травы на семена с общей площади 790 гектаров, ввиду того, что семена клевера не обсеменились из-за проливных дождей. Также вспаханы зяби 4822 гектара, это 75% от запланированных площадей. Биологиялӧн уроккез вылын велӧтӧны, а лесоводдэзкӧт пыртӧны практикаӧ. Школьнӧй лесничествоэз паськыт удж керӧны округись вӧррезын и быд год усовершенствуйтчӧны. Школьнӧй лесопитомник крышатӧм и отопленнётӧг. Пешнигортскӧй велӧтчанінісь челядь да велӧтіссез кужӧны быдтыны редкӧй породаа пуэз этна удобствоэзтӧг. 25 год сьӧрна татӧн кӧдзӧны и петкӧтӧны быдмассэз Россияись уна каррезӧ. Кедр сибирский, значит, потом идёт корейский, редкий вообще вид, потом, значит, идёт туя, вот, восточная. В этом лесничестве в школе школьники учатся, значит, любить природу, в первую очередь любить природу, знать, какие породы произрастают у нас в лесу и в округе, в крае. Барбарис да боярышниклӧн быдкодь виддэз и уна саженеццез территорияэзлӧн озеленение понда почти вевттисисӧ лымӧн, но оз петӧ быдлунся дозирайтӧм увтісь. Челядь кужӧны и тӧдӧны, кыдз колӧ дорйыны медучӧт быдмассэз. Быдмӧны пуэз, а ӧтлаын ныкӧт учӧт лесничӧйез, кӧдна ӧні пӧръятӧны асланыс лесничестволісь юбилей. Пешнигортскӧй школьнӧй лесничествоись заслуженнӧй уджаліссезӧс да челядьӧс дипломмезӧн и грамотаэзӧн чествуйтӧны районнӧй культуралӧн керкуын. Вӧр-валӧн богатство, успеххез да вермӧммез йылісь баитіс быд морт. Челядь велалісӧ учӧтсянь донтны вӧр-ва и пасйӧны, мый леснӧй хозяйствоэзісь специалисттэзкӧт уджалӧм нылӧ ёна сьӧлӧмви. Мы готовим семена, сеем, ухаживаем уже за саженцами. Уже и в лиственничном парке проводим рубки, чистки, чтобы деревья росли, чтобы они были здоровы. Кудымкарскӧй районын вӧррез паськалісӧ 300-ся унажык гектар кузя. Эта площадь вылын быдмӧ Пешнигортскӧй школьнӧй лесничестволӧн гордость — дендропарк, кӧдӧ челядь велӧтіссезкӧт быдтісӧ кӧдзыссянь. Ӧні сылӧ сетӧм вӧр-ваись памятниккезлӧн статус. Лес нам дает все: и работу, и чистый воздух. У нас нет здесь залежей каких-то других природных ископаемых, которые могли бы дать доход. Том лесничӧйезлӧн планнэзын пондыны быдтыны мӧдік редкӧй порода пуэз, кӧдна эз велалӧ ойвывся территорияэзлӧн климатическӧй пояс дынӧ и лоӧны уязвимӧйезӧн. Ирина Батуева, Денис Дульцев, «Вести», Кудымкар. Том гозъяэз понда виль козин лӧсьӧтісӧ Кудымкарскӧй муниципальнӧй округись плотниккез. Районнӧй администрация лӧсьӧтіс пукӧт уджаліссез понда вермасьӧм. Кудымкарскӧй округись медсплочённӧй мастеровӧй бригадаэз пантасисӧ профессиональнӧй вермасьӧм вылын. Пукӧт уджаліссез локтісӧ соревнуйтчыны кужӧммезын да басӧксьӧтны площадка, кӧдӧ 2017 годӧ районнӧй администрация пондӧтчис керны том гозъяэз понда. Объявлен конкурс именно для бригад плотницких. Это в целях обустройства, до завершения обустройства площадки, которая сформирована для молодоженов, площадка возле администрации Кудымкарского района. Медбур столярно-плотницкӧй бригадаэз вермасисӧ нёль номинацияын: туйис керны пуись лабич, декоративнӧй йӧр, дзоридззез понда доззэз или скульптураэз. Нёль команда мыччалісӧ кужӧммез быдӧсын. Я с деревом работаю, в принципе, с детства. Мы же в деревне, как говорится, росли, поэтому приходится с деревом работать. Представляем вот эту работу, скамейка. Сделана она из ели, из сухой. Мы специально сушим, у нас сушилки есть, специально сушим для того, чтобы это... В принципе, не очень сложно. Белоевскӧй жӧ бригада керис кӧзісь йӧр и бадись ограждение. Быдӧс эта бура лӧсяліс площадкалӧн дизайнкӧт. Изделия достаточно аккуратно и качественно сделаны. Особенно, конечно, выделяется деревянная скульптура. Очень необычные такие медведи получились. Есть бригады, которые действительно работают и умеют работать с деревом. Комиссия пыдына видзӧтіс и донтіс плотниккезлісь удж. Дзоридззез понда клумба сералӧмӧн шуисӧ манежӧн, а ошшезӧс мамӧн и кагаӧн. Пуись керӧмыс бура видзис «Рождение новой семьи» нима тема. Предприниматели не останавливаются на месте, двигаются вперед, стараются совершенствовать технологию изготовления из древесины, привнести что-то новое в производственные процессы, как-то видоизменить и разнообразить нашу вот эту вот площадку. Нашли время, нашли ресурсы, нашли силы, потому что это все безвозмездно, нужно это учитывать. Конкурсанттэз торйӧтчисӧ опытӧн и оригинальнӧя мыччалісӧ мастерство. Вермиссез петісӧ профессиональнӧй конкурслӧн быд номинацияын, а зрительскӧй симпатияэзлісь приз босьтіс ошшезлӧн скульптура. Ирина Батуева, Денис Дульцев, «Вести», Кудымкар. Финно-угорскӧй народдэзлӧн музыкальнӧй наследиелӧ козьналӧм «Ыбшар» нима конкурс вились осьтіс занавес и примитіс талантливӧй йӧктіссезӧс да сьыліссезӧс Коми-Пермяцкӧй этнокультурнӧй центрын. Уна пельӧссэзісь фольклорнӧй коллективвез, вокалисттэз и танцевальнӧй группаэз понда музыкальнӧй конкурс вылӧ туй не медодзза. Челядь ӧксисӧ мыччавны сценическӧй кужӧммез «Ыбшар» вылын, кӧдӧ витӧтісь чулӧтіс Коми-Пермяцкӧй этнокультурнӧй центр. Преследовали цель, чтобы дети через песню на родном языке приобщались к своему родному языку, к своей родной культуре. И судя по тому, что к нам каждый раз приходит достаточно большое количество участников, мы этой цели своей достигаем. Участниккезлӧн репертуарӧ пырисӧ быдкодь финно-угорскӧй сьыланкыввез. А зорӧтны творческӧй потенциал отсалісӧ челядьлӧ народнӧй костюммез, нія вӧлі бӧрйӧмӧсь произведеннёэзлӧн жанр и темакӧт. Мы основательно готовились. У нас был отборочный этап в нашем поселке, кто сюда поедет, кто будет представлять Удмуртию. А с танцевальными коллективами, конечно, мы уже сильно не думали, потому что это лучший коллектив в нашем поселке. Унаэз и музыкальнӧй образованнётӧг бура сьылісӧ да йӧктісӧ и видзисӧ асьнысӧ сцена вылын. Донтіссез кошшисӧ исполнителлезлісь творческӧй потенциал, йитӧма вокальнӧй и танцевальнӧй искусствокӧт. Афанасьевскӧй районісь «Колокольчик» нима ансамблись учӧт артисттэз сьылісӧ кык коми-пермяцкӧй песня и босьтісӧ «Ансамбли» нима номинацияын вермӧм. Ирина Батуева, Алексей Быков, «Вести», Кудымкар. Округись тӧдчана коми-пермяцкӧй гижись пӧръятіс юбилей. Любовь Косова-Старцевалӧ общественность козьналіс «К тебе как муза подойду я» нима рыт-портрет. Я хочу сказать, Любовь Афанасьевна, вам большое спасибо за ваше творчество. А еще хочу сказать, что она, работая и в издательстве, а потом работая в научном отделе, сделала очень много для того, чтобы творчество наших земляков было, не затихало, было исследовано. Карись библиотекаын коми-пермяцкӧй гижись панталӧ коллегаэзӧс, ёрттэзӧс и лыддьӧтіссезӧс. Кывбуррез да висьттэз гижись и роднӧй литература исследуйтісь Любовь Старцева чулӧтӧ ассис юбилей и примитӧ поздравленнёэз. Мортӧн мунӧм творческӧй оланлӧн уна этап, но эшӧ эм мый чужтыны да керны. Эмӧсь кытшӧмкӧ эшӧ мечтаэз, мый эшӧ эз ешты петны да мый бы эшӧ одзлань охота вӧлі керны. Но этія унаӧсь, и детскӧй литератураын охота, и взрослӧй литератураын охота. Ӧддьӧн уна куйлӧны черновиккез, неизданнӧй, мукӧдыс ӧддьӧн важын куйлӧны, 10 годӧн, 10 годся унажык куйлӧны. Но вот охота керны сійӧ тожӧ. Сія пыртіс ыджыт пай коми-пермяцкӧй литературалӧн зоралӧмӧ. Любовь Афанасьевна пондіс гижны кывбуррез эшӧ школаын велӧтчикӧ. Первӧйез вӧлісӧ печатайтӧмӧсь «По ленинскому пути» нима газетаын. 1992 годӧ гижисьлӧн петіс «Ӧкта усялӧм звездаэз» нима медодзза сборник. Сідзжӧ сія уна керис велӧтісь да велӧтчиссез понда. Учебниккезӧ пырисӧ миян сылӧн кывбуррез, челядь понда висьттэз неыджытӧсь, пырисӧ миян литературнӧй учебниккезӧ, и кыдз критик, сідзкӧ сія кужӧмӧн и эта кад кежӧ бӧрйис мӧдік гижиссезлісь произведеннёэз. Меным ӧддьӧн гленитчӧ, кыдз сія даже бӧрйӧ аслас висьттэз понда юрниммесӧ. «Чӧскыт козин». Челядёкыс сразу жӧ: ага, кытшӧм чӧскыт козин йылісь эстӧн гижсьӧ. «Лымчиррезісь шапка», вӧлі бы тӧв, лымчиррезісь шапка козьналім бы талун мийӧ сылӧ. Или вот «Гажтӧм сина зонка», кытӧн гижсьӧ кычанок йылісь, а сылӧн висьтыс висьтасьӧ кыдз бытьтӧ ловья зоночка йылісь. И вот эта пырйӧт, кужӧмӧн бӧрйӧм пырйӧт, сія адззӧ кытшӧмкӧ ӧтласа визёк и учӧтик челядёкыскӧт, и подростокыскӧт, и ыджыт морткӧт. Этӧ мортсӧ еныс малыштӧм да эшӧ и окыштӧм, шуӧны коллегаэз и лыддьӧны асьнысӧ шудаэзӧн, что вермӧны лыддьӧтны гижисьлісь произведеннёэз. Любовь Косова-Старцева и одзлань кӧсйӧ оськавны литературнӧй туй кузя, медбы лыддьӧтіссез дынӧ локтісӧ бытшӧм кыла басӧк коми висьттэз да кывбуррез. Ирина Батуева, Алексей Быков, Вести, Кудымкар. Антипино посадын эшӧ важ-важысянь донтӧны языческӧй вежалун. Кӧр быдӧс арся уджжес керӧмӧсь ни, самӧй кад касьтыны Мария Голендухаӧс. Сварили сегодня с самого утра из курицы. Сегодня праздник Голендуха. Голендуха лунӧ Римма Баяндина пыр пуӧ шыдсӧ курӧг яйись. Этӧ вежалунсӧ ны посадын порйӧтлісӧ эшӧ 19-ӧт век помын. Ӧні тӧдӧны обряд да вежалунся традицияэз йылісь дзик пӧрисьжыккес. Крылья у петуха хранили в хлеву целый год. Они как бы охраняли куриц, чтобы вороны да коршуны не таскали летом и цыплят, и куриц. Вились ловзьӧтісӧ вежалунсӧ только мӧйму. Курӧг яйись шыд пуисӧ посадісь да матісь деревняэзісь быдӧс оліссез понда. Чтобы быдӧс тіян: не шогавны, радейтӧм, тыр доз, чтобы керкуас тіян вӧй. А Голендуха тіянвӧ пособитас. Кыкӧт год сьӧрна Антипиноын почитайтӧны Мария Голендухаӧс, кӧдӧ татісь отирыс лыддьӧны не просто вежаӧн, святӧйӧн. Голендуха-курятница – это святая Мария Голендуха-курятница, это защитница всей домашней птицы. Обряд жертвоприношения курицы обычно проводили в хлеву, на восточной стороне хлева, в углу. Это был такой обряд. Резали вначале там птицу и потом остальную вот эту домашнюю как бы, ну, скотину резали. Вежалуныс языческӧй, но эта вылӧ видзӧттӧг яйсӧ мичӧтӧ вичкуись священник. Петухлӧ эта лунӧ ыджыт внимание сетӧны не весь. Важ кадӧ часіэз эз вӧлӧ, и только петухлӧн гора шы вермис юӧртны, мый локтіс асыв. Голендуха лунӧ петухсӧ начкылісӧ только сы бӧрсянь, кыдз сія куимись кытсӧвтас. Эта вӧлі ассяма жертваӧн, кӧдӧ вайлісӧ курӧг енлӧ, медбы дорйыны гортісь подасӧ быдкодь шоггезсянь. Яйсис пулісӧ шыд, кӧдӧн потшуйтӧтлісӧ гӧссезӧс. Лыэсӧ чеглавны эз туй. Косточки куриные нельзя было ломать, их нужно было закапывать в землю возле хлева. Шыдся пызан вылӧ лӧсьӧтлісӧ уна быдкодь сёяннэз. Вежалуныс чулӧтчывліс сюэз да карч дзимлялӧм бӧрын. Кӧр быдӧс арся уджжез вӧлісӧ керӧмӧсь ни и позьӧ шоччисьны, сьывны да йӧктыны. Татьяна Конюкова, Дмитрий Буланов, Денис Дульцев, Вести, Кудымкар.